Dikuna, dikuna, guys. Welcome back to I M YouTube channel. Okay. B I M, Rongga Panti and Kangal Panti. Garo explain. Na·simang angni video-chi re·ange angna support ka·na gita man·gen. Angni channel de Rongga Panti aro Kangal Panti. Namnikenchimode na·simang angna support ka·na gita man·gen. Hai, background-chiko niatna. Visit ka·enga bagan dal·e. Jawajrimani ong·ja, niki baganan. Niato. Silbaengjokni angni baganba. Nambaengjokni angni a·totba.